Ex hermanos, ayon ek' kokuyon sq'anej komam Dios b'ay Primera Timoteo capítulo 2. Chon q'anjab' yib'an txaj. A jun tu' chi yal jun capítulo 2 ti', masanil jun capítulo 2 ti', yujtol a stítulual jun capítulo 2 ti' xhi tzetb'il chi yun yok txaj. A kayti' yuj wal Dios b'ay cham apóstol Pablo ay junoq orientación, ay junoq nab'alej, kuyb'anilej chi yaq' kan cham b'ay Timoteo, tzet wal utb'il chi yun yok txaj. Tzet yuj xan kaytu' yalon cham, seguro ay b'ay chon k'aytoq yin jun txaj ti'. Ay b'ay chon k'ay ek'oq mak b'ay chon txajli. A jun capítulo 2 ti' chi yala' tol a b'ay komam Dios chon txajli. Palta ay pax maktxel chi b'et txajloq ay yib'an skamnaq b'ay camposanto. Chi txajli b'ay smam, b'ay stxutx, maktxel ayxa ek' b'ay camposanto. Ay maktxel a b'ay junoq yechelej chi yal sb'a, chi q'anon junoq milagro. Palta a maktxel yojtaq sq'anej komam Dios, directamente a b'ay komam Dios chon txajli, ex hermanos, yin sb'i cham kokolomal Jesucristo. Mayal kokuy heyetoq b'ay capítulo 1, chon txajli yuj masanil anima, xhi. Chon txajli yuj masanil anima. Yet watx' chi yi' heb' skolb'anil yin Jesucristo. Axa pax b'ay versículo 2, xhi, chon txajli yuj heb' yajaw. Ay kab' nab'alej kayti'. Tol chon txajli yuj heb' yajaw. Yujtol a heb' yajaw tu' a heb' ch'i'on b'ey junjun nación, junjun país, junjun departamento. Ay k'al yajaw b'ay junjun lugar, ay yajaw b'ay junjun municipio, hasta último ay yajaw b'ay junjun aldea. Palta a juntzan ti' yowalil ab' chon txajli yuj heb', xhi versículo 2. Yowalil chon txajli yuj heb' yajaw tu'. Ta ab' kayti' chi jut axka ti', xhi ko versículo 3. Ta kaytu' chi jute xhi, ta axka tu' yayji juj, kaytu' yayji ok yin txolil juj, chon txajli yuj masanil anima, y chon txajli yuj heb' yajaw. Aton jun ti' chi yiq peticiones. Y tzet xhi ko versículo 3, watx' yul sat Dios kokolomal, xhi. Ta k'am pax chon txajli xin, hoq kus sk'ul cham juj. Hoq kus sk'ul cham juj, hermano. Xan tol a b'ay versículo 1, kayel ayokto jun q'anej yowalil. B'ay versículo 2, junel ayokto jun q'anej yowalil. Tzet chi yal elapnoq jun q'anej yowalil tu', ex hermanos? Última hora, aton jun ti' chi jaq' yiq yin español, es una obligación. Ha, tol chon cheqlay txajloq, ex hermanos. Ta ab' chon txajli yuj masanil anima, yuj kawxinaqil, yuj tzan k'al tzet yetal, entonces chi tzaloj komam Dios jetoq xhi, ta axka tu' yayji, watx' yul sat Dios kokolomal. Watx' yul sat Dios kokolomal. Ta k'am chi ja' ok yin txolil axka ti' xin, seguro ta chi jaq' vuelta jun versículo ti', axka chi yun yaq'on vuelta ixim patej yul sam, chi jaq' vuelta jun versículo ti', ta k'am chon txajli, ex hermanos, hoq kus sk'ul komam Dios juj. Según jun versículo 3 yet Primera Timoteo capítulo 2. Jun tu', watx' chi yab' cham, watx' chi yab' komam Dios. Aton jun ti' chi yiq emociones yin español. A yet chi yalon tx'an Biblia tol watx'neb'il on axka yayji cham, a sk'ulb'al cham ayok ayon, hermano. Ilab' on ayon tinani', ta ay maktxel chi tz'inji el ayon, chi kus kopixan. Palta tatol chi q'anjab' junoq maktxel ayon, chon tzaloji. Chon tzaloji. Chi yal elapnoq ay kamk'ulal Nan ko xol chi yal tu'. Chon tzaloji. Entonces, kay k'apax tu' Komam Dios, ay kab' emociones, ay kab' k'ulb'alej, ayoktoq b'ay jun versículo 3 ti' xhi, ta axka tu' yayji, watx' yul sat Dios kokolomal. Y luego chi yalon k'al versículo 3, kax kaw chi tzaloj cham yuj. Ab'i? Axa tinani' ex hermanos, ay wal b'ay isaj on yin jun ti'. Culto de oración ta xhi, txennej mak chi apni okoq. Cumpleaños ta xhi, ay panil ta xhi, ay yoyomal ta xhi, nilb'il on. Pero culto de oración ta xhi, mimank'ulal jaq' reconocer jun ko debilidad ti' ex hermanos. Entonces, man tojoloq chi jutej, ta ayon ti' k'am chon txajli b'ay Komam Dios. A Komam Dios chi kolwaj yetoq heb' chi txajli b'ay cham, heb' chi yal b'a b'ay cham, heb' chi yal swatx' q'anej b'ay cham, kaw wal chi tzaloj cham yetoq heb' yuninal, ay jun b'eyb'alej ti' yin, según jun versículo 3 ti'. Versículo 4. A b'ay ko versículo 4 ti' spixan, chi yochej Dios chi kolchaj masanil anima. Koch k'al jaloni tol ay mak, ay juntzan chi jon apoyante. Chi yochej cham chi jaq' apoyar evangelio. Chi yochej cham yul ko q'ab' aykan jun ti' ex hermanos. Man yuloq q'ab' heb' ángeles, k'amaq, yul q'ab' heb' yuninal cham, heb' creyente xa, yalon yab'ix heb' manto creyenteoq. Palta a yet chi jab'en kayti', ta yin evangelismo chach toji, yowalil a jolom a penek hoq kolwaj Komam Dios hetoq hach evangelista. Axa ayon, jaq'eq apoyar evangelismo, ex hermanos. Heb' tol chi toj aloj el evangelio b'ay junoq aldea, b'ay junoq konob', watx' chon txajli yuj heb', ex hermanos. Xan xhi ko versículo 4, versículo 4, yowalil oración tu' xhi, yujtol chi yochej cham chi kolchaj masanil anima. Chi yochej cham chi b'ey yab'ixal kolb'anilej. Tzet yuj? Yujtol chi yochej cham chi kolchaj masanil anima. A yet chi jab'en jun ti' ex hermanos, manaq on ay ko lucha kax chon kolchaji, k'amaq, a cham. A cham chi ya'teq k'ul yuj kolb'anil anima. Yet ax max elteq Adán y Eva b'ay awb'ejal te' b'ay Edén, a cham max sayon ek' heb', xal pax Adán y Eva max yeb'an el sb'a heb', max xiw heb', max yeb'an el sb'a heb'. Kay k'apax tu' yul ko tiempoal ti', k'am chi yal ko k'ul chi allay el jun ab'ix ti', max axka anima. Q'inaloq che yab'ej yet ayon ok yul camioneta. Porque a jun mundo ti' ex hermanos, ay smusicail, ay smonteb'alil. Chi xal chab' ko txikin, ta música mundana, canción, marimba. Yet chi waq'on b'inaj marimba, manaq te' marimba tu' yob', k'amaq. Palta a jun música tu', ta ay sq'anejal, k'am chi ya' b'inaj Jesucristo, k'am chi ya' b'inaj Komam Dios. Palta tatol a himno ch'oki, jun b'eq chi b'utlayi. Ta a junoq mensaje ch'elteq, jun b'eq chi b'utlayi. Ilab'i, a Satanás jelan maqchen el nab'al heb' anima. Palta a Komam Dios, a yochwan cham tol chi kolchaj masanil anima, xhi jun versículo 4 ti'. Yujtol chi yochej cham chi kolchaj masanil anima. Xan tol yowalil chon txajli ex hermano. K'al yojtaqnen el heb' jun kuyb'ej a kaw yel. Mak tet jun kuyb'ej a kaw yel tu', aton evangelio b'ay max a' ok a k'ul yin Jesucristo. Jun xajanb'al max watx'nen Jesucristo yin te' cruz. K'amoqab' chi ko b'eqtoq isajil jib'an xin. Jiheq el ko wayan ex hermanos, axka max yal Cristo b'ay heb' kuywom, iheq el he wayan mak wajanej. A jun ti' xin chi ko kuy yet jun txolan ti'. Okoqab' Komam Dios jetoq ex hermanos. Yuj wal Dios yuj ko tiempo.